Дин, шарӀа, хӀама санна, укх хьаятта къамаьл дӀабийр из кагийна. Акхар яц сона, акхар яц, гӀалатанца, я гӀалат, уж дийдин вер ван, дагӀа деза. Вай бас тухсаси хьаятта, хьаяр. Вай деза дагвас, дар из дих бохар дӀакхайта. Маснина тайпа дӀабалда, яр тайпа баян ада, из хьару дих меди, вазару дих меди, эхсо деза, хьадавес, хьар деза, къамаьл деза, малма деза. Цхьацца бахьан доацаш цхьа хам хала деза, шоана массараш хоза деза. Иштта цхьа ши кӀира хьалхагӀа сулуш. Хьаваша, ши кӀира бараш ма дийна. Эггара. Да, Ӏабдрахьман ва, Ӏадамаш ва, цу шин зӀамсаг ва дийна, цу дийнахьа да ари дан. Маснахьа тхо дӀагӀоргда, баши дагадоагӀа тхоай. Уж ари дан, укхаза баьхка, яндри маснахьаш багӀача, ваш массареш бохкача. Из къамаьл дӀадийца, довлах дӀадийца, яр хьадаш бахьа кхурдийтанна. Яр хьаяр шо дан. Ай, тахан довзар дунен мех да, сона дияр дунен мех. Ву юкъе дийр. Тахан уж болаш ба нах, яздеш, халмачук, скягда, кхуна атта яздой, цу тайпара список вац. Балха волаш ва саг, дел укхаза балха ва из. Балха ва из, балха ва из. Временно пенсионер ва из. Маша, дай тухий. Хала дов дац из. Нах даьд уж, сона даккха дайнад уж. ДӀанмег цхьа кинижка, цхьа брошюра хьахецаргда вай. Наха дохка дезац из, вайна воаш деза из. Тахан вай дийна укхаза боккха бараш го хӀанз. Хьал вайна юкъе, вайна гуш бийр. Цхьа ши саг дӀаваьлаш дийна. Кхозза тӀа итт шу даьнна мара саг вац укхаза. Боккхий нах бац вайна юкъе. Цудухьа яхар аз. Цу тайпара вай кинижка хьа а де. Вай моттиг хьайой, из хьаде вӀашка дар. Хабари, тӀаккха хьалчул да вай, кхо масса бола кагий нах болча къамаьл да вай. Мучар, цига хьарни? Иштта кхо хьагу должи, веши хьахду. Ау. Шалла. Ну, да, да, да. Кхо за столом, ай, тут. Щас завтра пишем, просто это. Так, бери обзор, и я начинаю. Малаш тайпан нах ба укхаза? Вот и он, у садда Муржне аьнна да тхо. Кхы тайпан ба, Гирине аьнна да, Яндаре баха ЧӀашне аьнна да, Ачирда баха Эсларне аьнна да, ТӀоюрта баха Гирине аьнна да, Дулхута баха Шукрине аьнна да, тӀаккха МагӀалбике бахаш ба, цхьабар Танкиев, Ахци ю язъяйт, Танкиев язъяйт. Из 10 тайпа да тхо, фамили цхьан даьх хьадаьнна да тхо деррига. Фамилеш дегӀана, ши-ши дегӀана, цу хана язъеш ма хиннай, даь-даь цӀи язъяйта дӀаболхаш хиннаб дегӀана. Хьалха ховш ба дийца наха. ТӀаккха цхьан даьх хьадаьнна да тхо деррига. Кхорхой лоархӀаш да тхо, цу кхорхой. Ши дегӀана тхо дозуш, ца дозуш, кегий бараш, бас вӀашагӀ детташ да тхо. Тхо доза вӀашагӀ хиннад. Доза, кхорхой да. Цхьан даха вуз тохо хьатамашти. Цу Бадр оал со. Муржне Ӏабдулла оал со. Тахан хьаьший тӀаийца, Ямет Фикмиси, Даьла раьза хилва хьона, шоай тайпан нах тӀаийца. ТӀаккха укхаза шун тайпан кхорхой, из Ӏа мел яьккхай уже, фамили мел язъяь, нах баьхкабий тахан? Берригаш нах хьабаьхка вайцига ба. Шелаг хьавена. МаӀа мел вола саг вола. МаӀа нах хьабийха, кхалнах бийхабац оаха. ТӀаккха чудаккха мегадий тхо? Мегаш да, лаьш долча. ХӀа, вай кӀезига сабаде, аз хьалашначи шоана сурт доаккхаш, къамаьл дер, мотти подготовка. Хьалчхьа диве. Хьалчхьа диве, ши вар хьалвале. Одно послу делаешь. Хьамия, хьамия. Да, Александр, потому что сегодняшнее лицо республики — это молодёжь, и мне очень важно, конечно, Аслан, включай камеру, будем здороваться, всё так, она хорошо сейчас. Пусть включённая. Кегий нах ба, кхувш доагӀа бераш да. Къаман, тайпан дика хӀама мел йола, оагӀув дика хӀама мел бола нах ба укхаза. Дика хӀаманга сатувсаш, беди ожа вӀашагӀкхетар тахан. Оаха тахан тхо вӀашагӀкхетар. Кхорхой да аьнна деза хьона тха тайпах, дуккха фамилеш тайп-тайпара йолаш нах ба кхорхой болаш. Цхьан цӀен тӀара хьадаьнна, цхьан даьх хьадаьнна къам да тха, нах да тха. Тахан тхо вӀашагӀкхетар. Тхоашта юкъе латташ долаш дола гӀулакхаш, тахан вай латташ долаш дола положенеш, тахан латташ долаш дола гӀулакхаш, паччахьацара дар, Даьлацара дар, шарӀацара дар, мегаш болаш болча наькъацара дар, из гӀулакхаш белгалдоахаш, тхо кхорхой хьавена вар волча сага, зӀамигача, воккхача, 7 ваьлча кхы денз хьа, тахан 90 шера бӀарга хьасташ хьавена волча сага, цхьаккха дакъа лаца хӀаманца, лазкъа долаш дола хӀама кхал дӀадаккха, къаракъ дӀадаккха, гӀаьле дӀаяккха, мехий ма детта, зинаш ма де, нах ма удабе, паччахьа яхар де, Дала яхар де, Ӏаьдало яхар де, шарӀо яхар де, ламаз де, марха кхаба, во дар дӀадаккха, во цхьа хӀаман тӀехьа оаха хьалаьца вар вола саг. Харцахьа дар даь волаш вола саг, къоал даьр, саг вийнар, кхыдола из дола хӀама даьр, мегаргдоацаш дола хӀама хьадаь волаш вола, кхоарахой хьаваьнна волаш вола саг, оаха даккхийча наха, вӀашагӀкхийтта, масса йолаш йола, фамили йолаш, тайпан болча наха, оаха хьаяь йолаш йола ваӀад, из саг, харцахьа ваьнна волаш вола саг, Ӏаьдалга дӀалургвоацаш, шарӀа садагалургвоацаш, Ӏаьдала садагалургвоацаш, къинтӀера а даьнна, цун дӀахьош дола деза хьона таӀазар хьаде аьнна, оаха дӀалургвоацаш аьнна, кхоай нахага, кхоай вежарашка, кхоай къонгашка, кхоай деза хьона дезалга, из дӀахетаде, из иман чу боалабе, царца барт бе, кхаъ е, из решени йолаш хьавӀашагӀкхийттад тхо. Баркал хилда хьона, хӀанз са тема цхьа ши саха хаттар хургда са хьона. Ала. МалагӀа да аьлча, шо хайханах да шайхана Ӏаьдал доагӀа болх бе, дезал кхебе чакхдаьлча. Вайна хов тахан вайна мел ха цхьалха е, фу зама вахта. ХӀанз тахан съезде болх беш. Цу съезде дувца оттадаь кхо дош дар. Цу кхаь даьша юкъе вай бийха нах, вай мехка хьал, кхоалагӀа да, морально-нравственный оалаш нах. То есть, из да хӀанз оаш дувцар, вай вайнаха, гӀалгӀашта юкъе латта гӀулакх. Вай фуннагӀа дувце дӀадаккха деза яхар, из цхьа дош да. ШоллагӀа дале, мишта даьккхача бакъахьа да из? Вай тахан болх моттигаш хила езий, вай тахан барт хила безий, вай тахан салоӀа хила езий, вай йодача, йоагӀача, е тезет къоастадаь моттигаш хила езий. ХӀара дар ший-ший моттиге долаш. Из хьал, из реализовать, вот, кхоачаш мишта де лаьрхӀад оаш из? Аз санна аьлча, е тӀехьа кхувш, е тӀехьа арахьа беллар, миччахьа лел царна дукха го. МалагӀа фу дича бакъахьа дар? Оаха лаьрхӀар фу долаш, оаха лаьрхӀар, оаха дӀакхайкадер, оаха вай тӀехьа тӀайоагӀаш, вай тӀехьенга дӀаяхар. Вай дӀа мукъа сацашкийче, массадолча къаман юкъе, тахан деза хьона деха а деха, фирсамех деха, моттиге деха, вайна юкъера Ӏобаьхка, вай бусалба вежарий, йижарий, вайна юкъе болаш ба керастан деза хьона бала тӀа а тесса Ӏобаьхка болаш ба. Царна деза хьона гӀо дар дехар, цхьа шоллагӀа деза хьона арахьа дӀавоалаш вола саг, харцахьа ца лелар, кӀоаргаш ца дар, машинаш ца йоаркъяр, кхыдола из дола Дала, паччахьа, Ӏаьдало яхаш дола хӀама, шарӀо яхаш дола хӀама, из деза хьона дӀадаккхалда вай, из дуталда вай. Укх сацашкийче иман чу дахар долаш, вастахьа долаш, васт яхар хо а ховш, кхалнах, маӀа нах, харцахьа ваьннар хьакхета веш, харцахьа ваьннача герда мегаш дац хьона оараш, боккхагӀчар, шоллагӀа тӀакхувсача поколени, кхоалагӀа тӀакхувсача поколени вай гӀулакх дӀачакхдоаккхалда, хьаькъалца, эхьца, эзделца. Кхалнах ба яхаш бола нах, бакъонца деза хьона шоай лелаеш йола форма, шоай национальни форма, шоай гӀулакх, эхь, эздел воккхагӀчунца, зӀамагӀчунца долаш, шарӀо, Дала, паччахьа яхар да а деш, дӀачакхдала деза вай. Из ца деш вола саг, оаха шарӀага дӀалургвоацаш, паччахьага дӀалургвоацаш, Ӏаьдалга дӀалургвоацаш, тхона юкъера деза хьона вӀашагӀ дӀадаьккха, оаха дӀаваккхаргвоацаш аьнна, из да-кх оаха дӀакхайкадер. ДӀакхайкадар бакъахьа да, тахан из чакхдаккха, из кхоачашде, вӀаштӀехьададе, из вӀаштӀехьададе. Из вӀаштӀехьадаккха, из вӀаштӀехьадаккха, тха тайпан хьавӀашагӀкхийтта бар 9-10 фамили я тха. ХӀара тайпан юкъе ши-ши саг хьахержа-хержа, из оаха яхаш дола низам чакхдоаккхаргдолаш, проверка ергйолаш, бакъонца из дӀачакхдоаккхаргдолаш хьахержа нах ба тха. Даьла раьза хилва хьона. Хьа пурмийца кӀезига ки дама болча кагийча наха къамаьл дергдар аз. Геттара дика мегаш да. ДӀахо царна фу хет, цар фу йоах, хетача бакъахьа хетар. Дика да ала. Хьавац хьаваьнна. Мухьаммад-Хьажа. Хьаваьнна. Шун, хӀанз, бусалба дешар дийша, светское образование. Добрый день! А, ты чё, да? Хантика? Оаш шаккхе шоаш хьавоасташ бакъахьа хетар сона. Тайпанца мишта язъю оаш? Так, со Малгобекера ва, Танкиев Весенгири яхаш, соцпекно. Образование, ты бог Высшее образование, начальником отдела налоговой инспекции Малгобекского района. Хьи востал? Со Раджани вахту, Эсмурзиев Магомед Джабраилович, Джабраил Магомед. Значит, аз бог величал, идарка бахану, саханду ханцалус. Бусалба дешар дийша вар хьо? Бусалба дешар дийша вар. ХӀанз шун тайпан боккхагӀа болча наха дийца къамаьл шоана хазар, оаха гулбенна нах хазар. Вай фуннагӀа дувце, хӀанз шоашта тӀадир оаш аьлча бакъахьа хетар сона. Социально-экономически хьал мишта хувцаденна хьона хов. Тахан бусалба дин бокъо мишта я, цу бусалба динца вай меттиг тоае вай, мел таро йиъ хов вай. Шоана мишта ба хӀанз шун тайпан нах, шун тайпан кегий нах, вай дукхагӀа бувцаш кегий нах ма бий, харцахьа баьнна. Цар синош цӀена хургдолаш, нийсача новкъа баб болаш, цудухьа вӀашагӀкхетар ма дий шо. Хьона мишта бу из никъ, хьона мишта бу? Бусалба дайга хаьттача, Ӏа хаьттача. Хьалха со йист хургва из, шо хургдолаш аьнна. Е нагахьа санна телевидене прямой эфир арайоалаш хилча, е тайпа вӀашагӀкхетар лоацца хургдолаш аргда аз. Е тхо тахан хьавӀашагӀкхетар, 8-9-10 фамили да, воккха саг вай Ӏусман яхаш ба, 8-9-10 фамили я тха. Тахан мара тхо хьалха вай вӀашагӀкхета возможность хиннаяц. ВӀашагӀкхийтта, вӀаши бархӀажа даргаш дайзад, гамал долга дӀаюхайна. ТӀаккха ер хӀанз вай мет телевидене дӀа а яьккхар, мехка дӀахьош хилча, Дала Къуръан чу, أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم, тхьовра хьадаккхар аз бохкаш нана, аят тӀа дийшадар аз. Дала Къуръан чу да: «إنا جعلناكم ذكرا وأنثى», оаха кхал, маӀа долаш хьакхеллад шо, йоах Дала Къуръан чу. «وجعلناكم شعوبا وقبائل». Шо дӀа, масала, дий хьона, Эсмарзагара хьабаьнна, хьабоагӀаш цхьа овла болаш, цул тӀехьа وقبائل, тайпаш даьд оаха шо, йоах Дала Къуръан чу. «لتعارفوا», шо вӀаши довздаьд оаха. Ну, малхбоале, малхбуза ши бусалба саг вӀашагӀкхийтача, Дала Къуръан чу вокх аят чу: «أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة». Малхбоале, малхбуза ши бусалба саг вӀашагӀкхийтача, аьнна Дала. Иштта вай гӀалгӀай къаман юкъера хьабелгалдаьнна, тхо тайпа да аьнна, из де лаьрхӀа дац тахан тхо вӀашагӀкхетар. Тхоай тайпа довзаре, тхьовра Ӏусмана геннача вопроса, шо хьадаккхар, оаха дийца, дийца, 8-9-10 саг гӀатта, гӀатта, масала, цхьа дезалхо талха вале, идарате оаха кхо-диъ, пхи-диъ хьалха вӀашагӀъелла йолаш йола хьо ма йий из, цига чу. Вай парламенте вӀашагӀкхийтта оаха баь соцам, масала, дий хьона, даьна, вай 9-10 тайпа да, даьна ший воӀ кхеталуш ца хуле, дукха нийса ма йий из мо хӀама, кхоачаш декъа ма гу яхац оаха. Хуле, масала, ший тайпан 8-9-10 саг вар волаш, саг дӀакхайкача ма кхеталац цунна, шийна веза саг тӀавийха, вай тайпано, цу Ӏусман яхаш ба, белгалбаьча наха, цу соцама тӀагӀолла да, тхьовра паччахьа тӀагӀолла баь соцама. Цу оаха хержача 8-9-10 саго, из саг соцаваргволаш, тхо низ даккхача, из соцам бергва. Ӏа бехк ца боаккхаш, цхьа хаттар хургдар са хӀанз Ӏа аьннача. Ӏа аьлар, цхьабараш цӀена ле таро хилац. Вайна талхийте, из бакъдар цхьазза дӀаоалаш хилац. Меттигаш нийслу. Е доал дӀакхачац цун, е вӀаштӀехьадалац цун. Цудухьа из гаьна ца доалаш, именно вай гӀалгӀай къаман эшар аьнна хет сона, из къоастадича, Ӏа цӀаькха цун маӀан дича. ХӀана аьлча, даьна ца мегача, вешийна ца мегача, тайпан наха из чӀоагӀа доккха хӀама хет сона. Ӏаьдалга даха, суде даха, из мехка доалача. Шо юкъе даккхале хьалха из бархӀ-ийс саг укхаза гӀатта, гӀатта, Ӏа яхаш ба из. Из, дий хьона, ший цӀена хӀама арадалар кхераш хул хӀара гӀалгӀа, хӀара бусалба саг. Ата арадоал из. Ята арадоал из. Арадоале, вайл дӀаюха кхайка эхь хетаргдац вайна. Вай тайпан бархӀ-ийс саг, вай тайпа воккхагӀвар, вай тайпа нах хьатӀабийха, даьна ца соцаваь вола саг, вай соцаве хьожаргда вай аьнна, шо хьадаккха соцам бе Ӏабилла бар. Вай иштта дийхке бахаш бола, цу вай тхьовра вай парламенте самарна, вай тахан съезде, дий хьона, чӀоагӀа дар долаш да из. Цига мел баь болаш бола, цига оаха решить де Ӏамал дилла долаш дола хӀама, цунна тӀахьежаш, дий хьона, тхоай тайпан нах хургболаш. Из цига ма соцабаь, мел баь соцам чакхбаккха. Цига из дӀадахале хьалха, тхоашта могаш дола хӀама, из паччахьага аьнна дӀавале, оаха уж хьадаргдолаш, из соцам бе бохтал. Дера, Ӏумар ма тӀехьа нах шо. Хьатта хӀама хургдац, дий хьона, кхо яхар бакъда, оаха бе, дий хьона, чӀоагӀо, е чӀоагӀо, иштта дий хьона. Ший дас, ший дезалхо хьожаргволаш, ший цӀагӀа доалар кховдадолаш, нахага из далара, Ӏаьдалга из далара хьалха ший цӀагӀа, дий хьона, ше хьожаргволаш. Нагахьа санна цу даьна ший дезалхо соцаве ца моге, цо харцахьа леладеш дола хӀамаш, дий хьона, цунна из лораве ца моге, дий хьона, ший тайпан нах, кхы гаьна ца доалаш, уж хьожаргболаш. Цу тайпара. Хьо лакхара дешар дийша саг ва. Хала дале хӀанз, укх тӀехьарча хана нийслу вайна дешара тӀехьара да, базара ахча доаккхара. Бакъда ахча эш, хала ха а я. Но тем не менее, хьажал, вай паччахьа хана денз хьааьлча, юртара саг ва, ахча гулде, саг деша вахийташ хиннав. Казахстане эггара хала ха йолча хана берашка дешаш даьд вай. Таханара рузкъа даг ца а доалаш, таханара цӀа чуваха фусам хилча, кхоаненга вай сатувсе, вай республика хилар вайна дезе, вай дезалга дешаш ба Ӏа дале, эггара керттера тахан шун тайпан дийшача наха, Ӏалам дийша дале, вешта дешар дийша дале, цу наха тарологи тайпан сийлахь де, тайпан сийлахь тӀа хьежжа, вай къаман сийлахь де. Даьла раьза хилва хьона, нийса яхар бакъ ва. ХӀана дале, тахан юаш сискаца юаш саг вац, из яа хала яц, дий хьона. Тахан Ӏа яхаш бац, вай къаман дукха нах ба, кегий нах, особенно, тӀехьа хулаш бараш. Эггара хьалха цу сома тӀа баьнна лелараш. Дешар цхьа кӀезига юха еза. Тохкан зулам даьд аьнна хет сона, вай эггара хьалха тахан дешара тӀехьа ден специалисташ хулар хьежжа мара, дий хьона, цу специалисташа хьабаьр балха хьежжа мара, дий хьона, паччахьалкхе хургьяц. Паччахьалкхе чӀоагӀлургьяц. Наха хьалаш, дий хьона, даӀват, дий хьона, вай къаман тайпан, дий хьона, положени ма дий хьона. Сона чӀоагӀа бакъахьа хетар, дий хьона, мича бесса дале деша деза. Из гӀалгӀай къамаьл дац со, дий хьона, деша деза. МоллагӀа дешар из дале, специалисташ хила деза, дешар деша деза. Но дийша дар ям, дий хьона, дийша саг кходар ялаш, мича бесса дале кӀезига, дий хьона, харцахьа хӀама да цу. ТӀехьа наха дола. Кхетам. Бюро, съезд, президент. Цу фу вар аьлча, ракетный дивизе командующий ва из. Россе йоккхача паччахьалкхе аьлар, иштта генералаш ба вай аьнна. И сона новкъа фу хет аьлча, 200 еннача российски военный, высший военный училище 100 саг чакхваьнна вац цай. Массаза лаьрхӀад, къонах ший мохк лорабе безаш ва цхьан хана. ХӀанз герз Ӏомадаь, из ца хилча хӀама хургдац. Вот шун тайпан юкъе лартӀа офицераш ба шун бац, уж хилча бакъахьа хетарий шоана, тӀадоагӀача шера уж моттигаш ма йолаш я вайна. ХӀанз кадетский корпусе тӀадоагӀача шера моттигаш ма хургья укх шера чакх ца ваьлча. Цу гӀулакха герза доал бе, из детта деза яхилга дац из. Ший къам, ший мохк, ший лорабе безе, цун из ха дезе из. Вот цун амаш маӀан дар. Бат ха, цу гӀулакха, дий хьона, дийша, хӀанз, дий хьона, деша багӀаш тха тайпан ба. Са сай, дий хьона, цӀерхо ва, дий хьона, тха тайпан Танкиев Язит, цо Весенгере яхаш. Кхы дуккхача наха вовза-вовза, дий хьона, Украине, Саратовске, дий хьона, училище зиг, дий хьона, преподаватель волаш, болх бе, дий хьона, цӀавена, хӀанз бакъдар аьлча, в отставке ва из уже, повысил ва, дий хьона, ший цӀавена. Цу тайпара вешта, дий хьона, деша деза, бакълув хьо цох, делла деза, дий хьона. Вай, дий хьона, генералаш хилча, наьха офицераш хилча, мел хоза хет. Из къаман из хилча, дий хьона, хӀанз Ӏа яхаш ба из последний изъян телеграмма, дий хьона, цу чу зайдаш тӀа хашо гулга генерал ва аьнна аьлча, массараш праздник дар из. ТӀаккха ший тайпан саг, дий хьона, цу тайпара, дий хьона, дийша офицер волаш, генерал волаш, полковник волаш хилча, доккха хӀама ма дий, дий хьона. Баркал, цу тайпара хӀама де дезаш да тхо, дий хьона. Лоацца кхы хӀама беза мишта аьлча. Лоацца ши дош аргдар аз. Тахан вай паччахьо шоана ма харра, укх тайпан ма вар сага ховш да из. Хабараш цига белгалбаьха, ши каьхаташ цига а баьхаб. Вай паччахьо, вай гӀалгӀай къаман мел вар вола саг, шийга мел эш вола саг тӀабийха тахан съезд дий, еций? Цу съезда юкъера еврейме выделить даь, 10 тайпа хьавӀашагӀкхеташ моттигашка, 10 минута кхийтта нах оаснав выделить даь, тахан шо укхаза дахкара, укх массанена хьалхара шоана сайгара баркал оал аз. Массане цхьатарра маӀан, цхьатарра нигат мичахьа хул шоай, ала безам болаш ва саг виц шиш минута, цхьацца минута, аз дехар да шуга. Шу дозмаш доц. Ман дац шоана, аьлла. Аз шоана аьлла. Точный учёт йолаш хӀама дац тха офицерский состав, цидага, примерно хӀанз. Сона сайна ховш да, аз тахан белгалдоаккхаргва аз, хӀанз хьадам ба. Тхона ховчарех цхьа 30 мел сов офицер. Лейтенант, старший лейтенант звание йолаш. Тха дӀахо со доккхача. Цун учёт я. Цун хас учёт я. Например, аз тхона ховш да. Цхьа мел сов офицер ва. Оз эр явна гиса гишна. Алло, мама, алло. Из вуйла цам сихал. Цига да дехташ. Ождили яхар, боккхача наха, кегийча наха яхар, вӀаши тарвугийшу уйлаш. Чакхдаьдий из вӀашагӀкхетар? Вот есть ли сомнение, вот шек долаш да шо е дац, мишта хет шоана? Дело хьава фада цу наькъа. Вадине аларш дехьа, боккхий нах корта болаш. Боккхий нах яхар деш. Боккхий нах, ям чакхдор ма вадине аларш дехьа. Тахан, дий хьона, тхо тӀа вӀашагӀкхийтта. Тахан тха боккхий нах дедалаш, яхар ваӀад. Паччахьа, дий хьона, наькъаца, бусалба наькъаца, дий хьона, тхоай низ дӀакхоачаш, чакхдаха хьожаргда тхо. Тахан дӀаэтта, моца гӀазкхий ала ма оалий, семья без урода не бывает или. Тхо деррига цӀена дий, дика дий, цхьа оал дац, цу деррига цхьа уверен да. Ну, дукхагӀа лежа тхоай низ дӀакхоачаш, дий хьона, кегийча нахага, боккхийча наха, е тхоай хьадалажо декхар кхоачашде, царех ваӀад чакхъяха хьожаргда тхо, тхоай тхоай низ тхьовра ве дӀакхоачаш. Аьлар, аз вай фуннагӀа дувце, халха йийяр, мишта оал аз, вот эрсий меттала резко изменилась жизнь. Хувцамаш хиннад вай, хиннадий? Беха, дукха. Хиннад. Цудухьа вот тахан хьалха санна боккхийча наха ала атта хет сона из. Хьалха шоай цӀен доал деш хьона, иштта безал бехке лийнна ха я. Но тахан хьона, вот в такой, иштта хала йолча хана, дий, вӀаший кхета а кхеташ, аз фу ях аьлча, цӀен-да ший сесаго яхачох кхеташ, цӀен-да ший дезало яхачох кхеташ. Вот вайна гонахьара вахар малагӀа да ховш, вот бартаца, ни довнаца, ни низаца, а сознание кхета а кхеташ саго кхоачашдича, из никъ дикагӀа дӀачакхбохку бе аьнна хетий хьона, е всё-таки из ена приказ я из дӀачакхдоал? Хетац. ГӀазкхий ала вож да из, из вот сабдена, да урун саза лавици деш. Нагахь санна цхьа вац, цу дуги дехьа, деза йо низ болчоа, цу низам деш, низам таӀазар дий, таӀазар воацо нохч. Из мо, дий хьона, из мо таӀазар деш. Нагахь санна тхоай низ ца кхаьчача, дий хьона, со ца гуача вали, зулам тхона цо хьадер дорж дара, шоттиг Ӏайла хьаде дийха. Де йисаг, дий хьона, тахан тха низа лела гур мац, вуси тхона, наха, зулам де дорж са гуйер, тахан, дий хьона, шоана ала гуян, ала. Иштта, дий хьона, ала деза къоаха, дий хьона, ала лаьрхӀа да тхо иштта. Вот тахан сога хаьттача шоана оза кӀезиг сона хетта аз. Иштта нах вӀашагӀкхетача, кхы вӀаший дог бийсан ма беза, вӀаший нах бовза безаций? Де беза. Вот сакъердам хилча бакъахьа хетий хьона? Из харцахьа лелаш йола, харцахьа оагӀонаш хургметарий, сакъердам, салоӀам хилча. Де. Из эшаш бий, оаш тахан боккхийча наха хьалхашка из оттача, из декхар, ер хила деза аьлча, цар а оаш яхар де дар аьнна хет сона. Моца вай киснакъ оалаш дена, зӀамагӀа дагавоз тхьамади, тхьамади дагавоз зӀамагӀий. Тха боккхий нах тахан дехьа, хӀанз тха бар мисел, хӀанз тха ватах бар мисел, къаьстта а даьд аз. Из мо да хӀама дехьа, цӀаккха противоречи де дер бац. Нийсса Ӏохайша дехьа, тхо мо да мехка Ӏохайша, хто дем бус дехьа, о, мой сакъи да, хӀама да дер бац. Цу гӀулакха духьал бац. Цхьаккха тхона преграда юр, тхона препятствуеш хӀама да цу гӀулакха. Единственное, тхона да хой, тхона мел да хӀама дозволено да, вайна а тхона да хой. Тхона да ца хой, тхона позволить де дер дац. Это... ХӀаьта вай къамаьл чакхдоалаш, веза хинна волча Дала ший хьаькъал, низ, сабар лолда шоана, даха, шоай моттиг лелае, цу вай боккхийча наха санна сий долаш шоай, шоаш дӀачакхдолаш шоай тӀехье кхее. Деррес хьо, ирс хьо, деррес хьо. Большой. Всё, всё, хватит, хватит. Всё, всё. Да, зачем? Сказали, да, повтор марки. Да, да. Так, алло, я, я. Любой калш саго ала хӀама дийшад. Хасу, есть. Ха, Лена, да, есть. Хорошо. Фамилия, перечисли. Фамилия, фамилия. Так. Гиреев, они же Эльдиев, Карахоев, Эсмурзиев, Танкиев, Муружев, Батыжев, Часыгов, Шакриев, Чилиев. Чилиев, Баймурзиев, Чумаков. Чумаков, Евкуров, Ахциев. 13 фамилий, но это не полный ещё. Ещё есть фамилии. Ай? Кокорхоев ба? Кокорхоев ба, Скорхоев. Корохоев ба. Тангиев биве, Тангиев. Танкиев. Танкиев есть, Тангиев. Перечислен. Тангиев ба, Тангиев, Тичой ба. Тамалове. Генерал. Каст хубоз, генерал. Малус, Тангиев, Тичой ба. Шейхов. Тангиев, вай яхаш хубоз. Шейхов, Тичой ба. Тангиев. Шейхов ба. Шейхов, Алиев. Чилиев, Шейхов. Шейхов, ещё одна фамилия. 14-й. Карахоев ба. Хаур. Йит тиже. Йит хуй, да, Шейхов. Киеве. А, по-моему, ещё есть. Ӏадязбуш букъ. Хьабаьхка бара тамашийна, бахар бара шоана. Би бац хьабаьхка, беци вай гули, вай букъ. Вай бара, бара. Хьабаьхка хӀубба ма ца оли. Чаба, чаба. Малгобек. Малгобек ты. Салихь. Хача. Мас ховар, дерги. Йит, холодильник. Иванов вино, ха. Чилиеви, Баймурзиеви, Чумакови, Евкурови, Ахциеви, Шейхови. Шейхов. МагӀалбике баху. Часыгов. Яндырка я. Шейхов, да? Часыгов, да? Часыгов, да? Часыгов. Часыгов, Часыгов. Часыгов. Чё, да, чё? Часыгов. А, да, Часыгов. Ой, два, может. Часыгов. Петр Галвей, тайпан, что ты, два, два. Чилиев. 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 Не знаю, он имя, да? А, имя. Вот. Экши, бах, Чилиев. Экши, бах, Чилиев. Бах, Экши, бах. Баймурзиев. Шейхов хоза, да, смотри. Ала, шейх шан. Шейх, шейх. Чумаков. Аз мел халар ве, берги. Евкуров. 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 Ахциев. Шейхов. Ахциев. Да, Ахциев. Ахциев. Шейхов. Шейхов, да? Шейхов, да. Ебить тухай, масуа. Ахциев. Сайт мава. Шакри. Бахкаш нах, яхаш тайпара. Кегий нах хьа цӀуз хьавеш, 10-15 саг мо сона гӀоргва саг, валлахӀи. Дукха кегий нах, дукха хой, Кхорхой. Вай тайпа де, вай, например, дӀахаьттал нахага кхычарга. Тиша болх боаца, цхьацца де, дукха гаргало йоахка, масса шамда. Кхорхой ма дий, дерригаш а 10 фамили йолаш да вай. 10 фамили. Цу 10 фамили ши-ши дӀахо, ши-ши гаргало нах ба. Цхьацца де дукха мазаш дола, дукха хӀама дий вай. Вац, цхьаккха хӀама дац, иштта бӀаргадайна, каст-каста вай вӀашагӀкхийтача, геттара дика дар. Йо, да, слушайте, вай кегий нах дайзача, юртарча йоагӀаш дий хьона, цаӀ ца вода, шиъ-кхоъ дӀавоал, дика хьадоза да. ВаллахӀи, машенаца со лелаш хьа, бахкина кхувлаш дий, дукха гаргара нах байзар сона, валлахӀи, байзар, тайпа, вай, вай нах. Петр Галвей, хӀанз примерно вай тахан вӀашагӀкхийтта, сона мотт цхьан улма вола саг, запомнить вегу. ВаллахӀи, вай запомнить, дукха нах ба. Вай голаш фу дедда вай, да? Да, валлахӀи, дукха нах. Да, хӀа, ахар дукха фу дедда. Йо, да, хайташ вай. Вол-волчар ден, примерно, хӀанз да, тхьовра боккхача наха аьлар, боккха вола цхьанне, примерно, тайпан дӀааьлча. Цу дӀахочар дӀааьлча, дикан мотт вӀашагӀбетталуш хилча, дикагӀа бовзаргба. Тайпан воккха вола саг волча дӀа а ваха дий хьона, иштта цхьанне моттиг, да, моттиг ген, цхьанне оалаш дий хьона. Хьабах, бес хьабах, валлахӀи, дез. Сов бале моттиг машине дӀачухьалха. Даже дий хьона, хӀанз, мегаргдар дий хьона. Вай, да, хӀанз телевидени ма йий. Дед дӀадаьлча дий хьона, телевидене Ӏа хьайна дӀаваха дий хьона, дӀаалийтача, именно, наӀарга ваха ца оале, хьава мегаш ва. ХӀана аьлча, цхьа уж ма дий. Из яхар, наӀарга ваха. Примерно воккха вола, цхьан тайпан воккха вола, цхьан сага дӀааьлча, ден ма дий из. Да. Хьайна тӀехьа бовзаш бола. Ну, для начала, дий, для начала хӀанз. Кегий нах, массанахьа главное, дий, мо хӀама вай дергдоацаш, дий, вай цӀера мо хӀама, вайгара хьагуш дергдоацаш, гӀалат гуш дергдоацаш. Хьамд Даьлла. Мо хӀама дергдац, мо хӀама, мо хӀама дергдац. Цхьа хӀама хов сона, вӀашагӀкхийттар. Хабар, да, это старан, отдача, люди, де, сунна, де. Аз аьлча, в любом случае, да, шаьц. Йода, йоагӀаш моттиг хуле, вай аьлча дий хьона, дӀахайта деза. Вай вӀаши бӀаргагу, хьажа, вӀаши геттара кхаьча мара. Вай малаш тхув дац вай. ХӀанз мича хов вай? Тахан вай вӀашагӀкхийтта. Салам Ӏалам доацаш, хьалаьцача, еза тӀехьа ваьнна, дӀагӀоргда-кх вай, укхаза вассаг, процентов 90. Или латагам, да, ва, латагам. Каст-каста вӀашагӀдетталуш хилча, дикан тӀа, вон тӀа, да, ухаш хилча. Вай довзаргдар дий хьона, хӀана аьлча. Цхьан бал цу ахчан ойла е дий хьона. ХӀета моттиг хьона, валлахӀи. Дийша гезг. Дийша ца вац, балхаш тӀа. Балхаш тӀа вай вовзар. Балхвар вовзар, пайда дац. Белгаш ца вовзар. Ногостал, ишиш моттиг, ишиш балхвар вовзар, дий, аш ца доза, хьаллакх вовзар, моттиг. Принимаю ваше предложение, мой дорогой Кристиан. Отдайте мне мои деньги. Шалишь, меня не обманешь. Я всучу ему чемоданчик Бернадет, а чемоданчик с драгоценностями, который пришлёт барон, останется здесь. Что касается адреса Жаклин, я его не знаю, но ничего, сейчас придумаем. Ай, воши гол, била. Божиша, мала тайпа да из.